Я стремился сюда, но у меня не позволяли возможность. Но годдэз чулалісӧ и мечтаыс пырис оланӧ. Александр Четин и Усть-Пышья посёлокись эшӧ 29 олісь цивилизациятӧг кольччӧм местаись вуджисӧ районнӧй центрӧ. Отирлӧ сетісӧ виль квартираэз, кӧднӧ строитісӧ крайись правительство отсӧтӧн. Быдӧссӧ вӧлі строитӧм кыкьямыс виль керку. Самое лучшее, главное, что мы больницы ближе стали. Тут и магазины есть, всё, ну, уже всё поблизости стало. А там же мы в лесу ничего не видели толком. Юрлаись оліссез понда эта луныс лоис быдса вежалунӧн. Селоын осьтісӧ виль челядь сад, дошкольнӧй учреждение строитӧм 100 кага понда. Виль здание ештісӧ ни видзӧтны медодзза воспитанниккез. Ирина Степановна зонкӧт Гришакӧт видзӧтӧмыслӧ вӧлі зэв рад. Мы рады, потому что детский сад по городскому типу, что в селе, как говорится, редкость. Поэтому мы безумно рады и счастливы. Виль дошкольнӧй учреждение быдсӧн дзимляліс дыр видзчисяна очередь. Места челядь садын адззисяс быд пилӧ. Лӧсьӧтны районын комплекснӧй социальнӧй инфраструктура — эта муниципалитетлӧн шӧр мог, сувтӧтіс сійӧ власть одзын губернатор Виктор Басаргин. Сідз матісь деревняын вӧлі строитӧм челядь понда спортзал. Эта вотӧдз спортивнӧй зал татӧн эз вӧв, физкультурнӧй занятиеэз мунісӧ школалӧн коридорын и ӧтӧрын. А ордчӧн мӧдік районісь селоын ӧні торжественно осьтісӧ межшкольнӧй стадион. Кочёвоын сійӧ строитісӧ 8000 квадратнӧй метра ыждаӧ. Стало намного лучше. У нас появилась новая резиновая дорожка. Раньше, потому что мы бегали, можно сказать, по лужам. Площадка очень футбольная, очень хорошая теперь. Крайись правительство приоритет ӧні сетӧ виль уджалан местаэз осьтӧмлӧ, сельское хозяйство и фермерство зорӧтӧмлӧ. Дана задача собраться ещё раз на сходе граждан, пообсуждать, подготовить программы развития экономической уже сферы, найти, может быть, какие-то якорные проекты. Мы со своей стороны готовы поддержать финансово и готовы поддержать развитием инфраструктуры. И Кочёвоись оліссез понда матын кадӧ лоас строитӧм виль челядь сад. Ыджыт Кочаын планируйтӧны осьтны образовательнӧй учреждение, бур, бытшӧм да ыджыт школа. Ирина Батуева, Дмитрий Буланов, Евгений Фирсов, Вести, Кудымкар.